Taal u palitsilo'ob Dios k ki'ichkelem yuum, much'tal yéetel leti'. Ichilo'obe' tu ye'esubáaj le k'aasilba'alo'. Job 1:6. Tu jeel k'iine' suunajo'ob le ángelo'obo', suunaj xan le k'aasilba'alo'. Job 2:1. Le k'iin táan u meyajta'al le k lu'umila', tuláakal le eek'o'obo' tu ki'iki' t'aano'ob yo'osal le túumben ba'alo'ob beeta'abo'obo'. Ki'imak u yóolo'ob tuláakal u palitsil le k ki'ichkelem yuumo'. Job 38:7. Ts'o'ok a wilik le eek'o'ob, leti' le ángelo'obo', leti' xan lela' u palitsilo'. Je'el bixak túun le xook ka u ya'ale', láayli' leti'e'. José tu náaytaj k'iin, uj yéetel 11, buluk eek'o'ob taalo'ob aktáan leti' chíinpoltbil. Génesis 37:9. Le t'aan je'ela' ku ka'a e'esike' le eek'o'obo' u palitsil Dios. Te' Job 38:7o', eek'o'ob ku chíinpolo'ob, mix juntúul máak yaan waye', ma' ts'a'abak Adán yéetel Eva Edeni'. Te' Génesis 37:9o', eek'o'ob ku chíinpolo'ob tu chu'upul yuum yéetel to'on máako'on. Máako'ob ku chíinpolo'ob te'ela'. U suku'uno'obe' Joséo'. Jump'éel u k'iinile' eek'o'ob to'on, yaan k ángelkunsa'al, yaan u ts'a'abal k xik'nalo'on. Je'ex le eek'o'ob kaja'ano'ob táanxel u yóok'ol kaabilo'ob, le kun a'ala'ak yaan u yúuchul much'tale', ku xik'nalo'obe' ku múuch'ulo'ob k'aay, yéetel leti'ob kun k'aaynako'on. Le máax ángel beoraa', Elías, Segundo Reyes 2:1. Enoc, Génesis 5:4. Moisés, Deuteronomio 4:5, Judas 1:9 yéetel Mateo 7:3. ¿Ba'axten óoxp'éel u xook in yo'osal le Moisésa'? Tumen le Enoc yéetel le Elíaso' kuxa'ano'ob ka bisa'abo'ob, u wíinkililo'obe', u baakelo'ob, u bak'elo'ob. Beeta'ab tumen Cristo arcángel mu' béeytal u tu'ukul, mu' béeytal u kíimil. ¿Ba'axten kin wa'alik le arcángel te' Judas 9 Cristo? Tumen juntúul eek' u palitsil Dios yaan u xiik', beetbilak u yóole', ts'a'aba'an u yiik'e', mina'an u páajtalil ti' u kuxkinaj. Le Miguel je'ela', Judas 1:9, tu jo'osaj u bak'el yéetel u baakel Moisés, ka tu beetaj mu' ts'uukul yéetel mu' kíimil, ka páajchaj u yokol. Je'ex beetbilak ti' Enoc yéetel Elías, utia'al u yokolo'ob tu yinkal wa tu yiknal jajal Dios. Xook tin wéetel Primera Corintios 15:53. K'a'abéet túune', le in bak'ela', le in baakela', k ojel ku ts'uukul. U meenta'al mu' ts'uukul yéetel le k wíinklila' ku kíimil, u meenta'al mu' kíimil. U láak' máaxo'ob bey eek'o'ob te' ka'ano', leti'e' kuxkinta'abo'ob tumen le arcángel le ka líik' tu muknale'. Le ka kíim Jesúse' tíitpaj le lu'uma', tejk'aj u muknalo'ob, viernes las 3. Mateo 27:5. Je'el Jesús sábado y gloria. U yáax k'iinil le semanao', domingo y resurrección, múul kuxlajo'ob Jesús yéetel le tejl u muknale'. Mateo 27:53. 40 u máasil k'iino'ob tu meentaj k yuumtsil, ts'o'ok u ye'esik máax ku u'uyaj t'aane' mu' p'áatal ichil muknal. Le ka bine' tu bislantaj le máaxo'ob tu kuxkinlantajo'. Efesios 4:8, 4:9. Tu k'exlantaj u bak'elo'ob yéetel u baakelo'ob je'ex u ya'almaj Primera Corintios 53, 53, je'ex tu meyajtaj ti' u wíinklil Enoc, Elías yéetel Moisése'. Bey wa ken u meyajt u wíinklil to'on tu k'iinile'. Primera Tesalonicenses 4:17. Beyo', mina'an ka'ap'éel trato, mina'an ka'ap'éel kúuchil, te' tu'ux yaane' ts'u bislanta'alo'obo', ti' kun ts'a'abak le ken bislanta'ako'ob xano', tu k'iinil u suut ka'atéen k yuumtsil. Tu'ux kaja'ano'ob yaan u láak' yóok'ol kaabilo'ob tol náachilo'. Primera Corintios 4:9. Ku ya'alike' cha'ano'on ti' le eek'o'obo', tun yiliko'ob k utsil meyajta'al tumen le máax chuup yéetel yaabilaj ti' to'on. Tene' in k'áat in wila'ant le máaxo'ob tu bisaj tu ts'ooko', bey xan le tu yáax bisla'antajo', Enoc, Elías, Moisés. ¿Kux teech? Dios ta puksi'ik'al.